ame tye kan ame gin doŋ tye acuŋ owitoŋ i apapat. Atye daŋ kede won kom 5 me Alebtong District, ate dok obedo won kom a wegi kome me Laŋo, ame nyiŋe olwoŋo ni DK Odongo, en daŋ amottowu. Doŋ pi mano atye kede PPS i opic a Won Nyaci, ame obedo awitoŋ me Malakwaŋa, ame atamo ni an amiye microphone, en doŋ te doro i kan a doŋ otuno iye ni. Apwowu atek, Obaŋa konyo. Jo ca wero ni, "Lweny pe ŋo? Ka Yecu tye ŋo?" Jo okene ote wer ni, "Obaŋana, yin iŋea, iŋeo yia kede okona." Mom tye kan a romo pono iye. Doŋ pe tye kan a jo-ni oromo pono iye. Wan otye oŋeyogi. Obaŋa miwu gum. Pwoc matek ominna Jacob, me miya kare me lok kede lwak me Laŋo i wi otyeno atin-ni. Nyiŋa Opio George Rashid, Principal Private Secretary to His Highness Yocam Odubi. Doŋ ka ŋattoro daŋ tye ame ru tye i rwomma ni, acalo kot aworo tye ni oworo bosna, cak wek orwomma oko, nyo kwany gire dogwar oko. PPS bedo acel pi tekwaro. Doŋ jo ame onwoŋo PPS a rik tye ca ducu, rwomwu aworo kot otoro oko te gwoko kamera. Me aryo, amito pwoyo wun jo itye wunu kan. Bedowu atye onyuttiwa ni jo onwoŋo tye i yorwa. Ento yam ka jo akobbi tom a jo moro aŋwen, Opio Rashid, Ogwaŋ Okul, Okwani Ogwalo Ye, Ocen Lori, gin jo a doŋ yelo Laŋo. Aworo doŋ aŋolo kop ca, onwoŋo doŋ pwod kop a Laŋi eno, obedo kop me cik. Doŋ akobo kop acek, ni ka Obaŋa pe omii ŋec me woro jo, ka Obaŋa pe omii ŋec me maro jo, yin ibedo i ayet kede acae. Dok akwayowu lwol rok ame Laŋo, gin onwoŋo itiyo keto Obaŋa iye. Obaŋawa wan oworo ni dit, daŋ en pe bino wekowa ni wan owot ata. And in God's governance, you shall never go wrong. An akwayowu ni jo ame onwoŋo mito nen ba okworwa, jo onwoŋo mito nen niaŋ koppani ba, wan otimgi kica. Jo-nu pe onwoŋo ŋeo ŋo a gin otio tiyo, ento ka kan a doŋ otuno iye ni wan otimgi ŋo? Kica. Condition abedo kacel. Ka rik irao cente i atekere-ni, ni pi kop me okwero Won Nyaci, dwok cente naca bot wegi oko, a peri ibino botwa. Pe ogamo dano kede banya i kome, mio wobo te maki banya aturo, a ote penyi banya mere. Mano poro kop abedo ape iye. Ento jo mukene duc doggola me poro kop tye twolo. Me agikki mere, wan otio wunu kede kop me mara. Mara obedo agam me pekki apol. Apwoyo ominna, Ambassador Dickson Ogwaŋ Okul. Ogwaŋ Okul, an rik pe aŋeyi, ento aman doŋ aŋeyi aber. Ikonyowa i dog iŋato, onwoŋo odiowa oko. Bino ni, te miyo yamo moro kodo anok, te miyo del pali makowa kit omaka kene-ni. Tweyi kiŋ aboŋo peko moro. Ento kono onwoŋo ipe, okwo rik ayako Laŋo. Aworo jo obedo i buce. Jo okene kadi kop kedgi ba en akoppi pe oniaŋ. Ot aworo waŋ i buce nu myero bed kwena bot jo. Jo-ni pwod dok ojem. Kop dok oŋolo i wor, jo-ni pwod ojem. Tear gas dok ocelo odiko, jo-ni pwod ojem. Jo-ni doŋ amito ŋo? Wan otimogi kica. Obaŋa bino konyowa. Atye kan, apero anyuto witoŋ atye kan, wek akwa ominna atidi, David Kennedy Odongo, won kom me wegi kome me Laŋo. Eyo, koni PPS tye kan abedo acel, won kom owegi kome me Laŋo dabedo. Lwak apipi mama opoŋ kan, amito apwo Rashid. Ite yin icwalo. An koppa ka tye adek keken. Me namba acel, an atye kan acalo atela me local government ame tye i Laŋo. Dok kop a wan otye iye kan obedo kop me Laŋo, kakannoro ame mio an aweko bedo kan pe tye, pien gi a Laŋo an myero abed iye, pien abedo won kom me Laŋo. Me namba aryo, acalo local government leaders ame wun iketo twero i botwa, wan otye okobo kop acel keken ni, jo ducu myero owor won nyaci acel keken, caka man i wot kede i nyim. Ame obedo apap, Yosam Odur Ebii, aworo kot dok omoko. Ŋattoro ame bino cako timo gin apat, wan acalo otela, wan oneno acalo ŋat ame tye aruco Laŋo. A wan pe omito tic kedgi acalo local government. Man otamo ni statement myero wot bot jo ducu, pien Laŋo myero onotte bed karacel. Me namba adek, gin amito wunu iŋe ni wan acalo local government leaders, wan pe obedo abor kede tekwaro. I cik kunu ca, wun inwoŋo ni chairman me district gin obedo ex officio, ame gin daŋ bedo i council owitoŋe. Ka inenowa kunu, wan obino pien omito guarding peace me Laŋo pe myero balle. Gin a doŋ okato, pe omito inwo iye. Doŋ an amito amok ŋo a Rashid okobo. Jo duc ame okobo ginnoro ducu otimogi kica. Laŋo-ni pe ru opoŋ ame mio wan myero ocor jo moro teŋe. Obedo kara adi? Ento akwenya kina tye bot jo ame balo nyiŋ jo, bot jo ayeto jo. An tye ka kobbi mano nwoŋo igamo loan, iculo i wel atek a pe larre. Loan, ka in ibedo yeto jo, ibedo ŋalo jo, ibedo cayo jo, in igamo ka loan, idwoko kede magoba. En doŋ en ocako dwogo da, en okene doŋ ineno i waŋwu. Doŋ jo gwokere i kom cayo jo, kede yeto jo, ka tamwu opokere, pe iyete wunu. Me agikki, acwalo daŋ acalo kwac, owor wunu elders ame tye i akinawa. Amito apwo adwoŋ Aliro Omara, ame obedo adwoŋ i Togo. Okobo kop i en con, kono jo winyo kop, onwoŋo daŋ jo pe tuny lewic awor ni. Otela ame tye i akinawa, jo ame tye kede ŋec me cik, bala adwoŋ Aliro Omara kede jo okene ame tye i akinawa, Omara Atubo ŋagi okene ca. Ka okobo ginnoro ko cik oyitwa owiny wunu, pe opyem wunu apyema. Pien i bot cik, in iromo pyem ite lanne keni, ento cik nwoŋo obedo cik. Doŋ wan acalo local government leaders, wan okwoŋere me gwoko pen cik me lobo Uganda. Doŋ caka man wot kede i nyim, ŋattoro pe ŋol area moro keni i Laŋo kan ni ebedo won nyaci apatte adwoŋ Yosam Odur. Wan acalo local government leaders pe oŋeyo. Apwoyo matek. Pwoyo matek, ominna DK, kede kop a DK okobo-nu. Ka doŋ openyo ni ka local government oye tic kede tekwaro, ka yin doŋ pwod itye i jem, yin iŋa? Ka onwoŋo kan a jo ada iye, nwoŋo ikono i kuro aturi. Ento kit amanni jo pe ada kede kan-ni, kica keken. Atye kede ominna okene, ame en obedo awitoŋ. Ento en obedo awitoŋ a won nyaci Yocam Odur Ebii. Doŋ ominna, Olobo Odur, mot Laŋi, pwoyo. Remo ducu Laŋ wadwa. Opwoyo jalo karewu me bino bedo caden i ŋo ame otimere awor otyeno. Lok olokere pol, an daŋ pe amito anwo jami mukene dok ame doŋ okobere oko. Amito kwayiwu ni kede mara obed wunu agonya. Bed calo Akricito ame timo jo kica. Wan oŋeo ni omegowa ca obino terowa arac a pe me tuko tuko, pien gin onwoŋo pe otye kede woro. Ento aworo kot okato kede ŋol acil, pien wan kadi kono onwoŋo tye akobo ni namawa nonok, wan onwoŋo tye ocuŋ i ateni. En ateni wan onwoŋo tye ocuŋ iye ca-ni, en en aworo ogonyowa wunu eno. En omio wan tin tye ogure kan kede ŋo? Kede awaka. Doŋ pe wuti wunu kede leb arac, pe wuti kede leb alanowa, pien wan otio gin ame pe olanowa. Wan otio gin ame miwa pwod owore ka odok paco i akina jowa ame wan otelogi. Oniaŋ en wunu mo? Apwoyowu. Pe, man pe miyo rweny gin ame akobo oko. Doŋ gin okene ame aromo kobo pe tye. Kit iwinyo Racid okobo kede ni, an nyiŋa Won Lobo Anthony Odur, abedo awitoŋ a Won Nyaci me Laŋo, ame i cawa okene en adok bedo i tera, i cawa okene adok abedo, doŋ an adok abedo doŋ dwal adwala mono, lubo ka kan a wan doŋ tye obedo iye. Doŋ an ajolowu tutwal, obed wunu kede mara, obed wunu kede cuny me omego. Ateteni otiŋ wunu Laŋo ka kan ame tye iye, ocwal wunu Laŋo malo. Daŋ pe oti wunu kede leb arac i kom ŋattoro keken. Loko lok kan apol pe amito anwo. Apwoyowu, ka cawa moro kono oromo, idok wunu aber. Apwoyo wunu. Lwak me Laŋo cal i pappere. DJ, take charge. Oya malo, olwoko lobo ducu. Ka ical i papi, in ame iwakere kede. Kede woro adwoŋ, daŋ kede yom cuny olodakino, yia yom me jolo i akinawa Speaker me Laŋo Cultural Foundation, Doctor Lori Lawrence Ocen. Amanni daŋ doŋ wek akwa Doctor Lori Lawrence Ocen me bino moto lwak me Laŋo, ite kobo ginnoro acecek, eka dede lwoŋo Ambassador Dickson Ogwaŋ Okul, our attorney that we do respect, me moto lwak. Pwoyowu matek. Okobba ni Obere tye ogo tum anyen, ame neno koni tummere ni pe go ka Ocen Lori pe otuno. Doŋ kit ame Lori pwod kwiya tyeno ni, koŋ in i cakke. Laŋi bat ci pwoyo Obaŋa. Yomcuny omao, omera. Amito akob ni, ka gin a nwoŋo cwero cunya i Laŋo, pe rom kede tim a nwoŋo tye atimere. Pien an abedo atin Laŋo ame aloŋo piny, ame anyutte i waŋ lwak apol. Tim-mi nwoŋo remo cunya, ento aworo otyeno, cunya obedo ayom. Daŋ omio ate wero wer oko. Wer wan owero, kuyo tuno cawa 5. Wer en ka goro cawa aryo mere en tye abiro romo. Tye cen. Okay, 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 okay. DJ Riva. Okay. Amito dwoko pwoc adwoŋ tutwal bot jo ducu ma otyeno konyo Oberre. Obaŋa doŋ medde me culowu, obedo karacel naka i agikki. An abedo Uncle Morris. Pwoyo matek Uncle Morris me lwoko Oberre kelo botwa kan kede wer anyen. En ogo 2 hours ago. Such dedication pe tye bot jo apol, ento Oberre en okato oko kede tum. Oberre, Obaŋa medi gum. Wek doŋ ajol i akinawa ominna, Doctor Lori Lawrence Ocen, Speaker me Laŋo Cultural Foundation, me bino motowu. Lwak me Laŋo ame cuŋ i kop ateni, oreme wunu, opwoyo wunu. An pe amito ni alok apol, an amito ni apwowu, wun jo ame Obaŋa oyerowu me bedo jo ame kubo dwon me ateni, jo ame cuŋ i kop ateni. Acoccoro me lobo Netherlands obino kobo ni, "The strongest man in the world is he who stands alone." Ni lo a rik otek a lo ducu i wi podo, obedo en ame cuŋ kene. En doŋ jo oya i yore duc. En oniaŋ ni gin en etye i lweny pire obedo kop me ateni. Lonnu en ocuŋ kene. Lonnu pe lworo to. Lonnu pe lworo poto kwir. Lonnu pe lworo ayet a jo. Lonnu pe lworo ni dako mere akwere oko. Lonnu cuŋ kene. Ka akobo amono daŋ nwoŋo akobo mon ame gin omoko tamgi, ote cuŋ i ateni. Kadi ogwaro ŋei, kadi ogoyi rap, orweko piny, yin icuŋ i ateni. Pien the truth will eventually set you free. Dok kop ateni pe o restraining nakanaka. Kop ateni pwot bala rec ame tye i kulu. Yin imako i ŋe irido, olo to en ka two oko. An amito ni apwo wun jo apol ame mio support bot Laŋo Cultural Foundation, kare ame Laŋo Cultural Foundation tye alweny kede jo ame tamo ni tekwarowa me Laŋo myero ger i buyo piny, ger i kop me aram, ger i kop me goba. Wun icuŋ wunu, wun itutte wunu i yore apol apola. Jo okene pe oloko i redio, ento onwoŋo gitye olege pi piny. Jo okene onwoŋo tye amiyo kony anonok, kadi me cente, kadi 500, kadi 1000, kadi 5000, nwoŋo imio. Jo okene onwoŋo Obaŋa omiogi mot me cukuro cuny, ni cuŋ wunu kom atek, wan otye i yorwu. Ka dano okobbi kit-tu, meddi gupu. Jo okene onwoŋo Obaŋa omiogi mot me miyowa information ame wan onwoŋo pwod pe onwoŋo. Doŋ wan okwayo ni Obaŋa myero oruk i Laŋo kodi cunywu enno. Laŋo Cultural Foundation tye amito gero Laŋo ame ocuŋ i woro jo adoŋo, i woro cik, kede i woro system ame oketo. Wan ceŋŋoro oto oko, kono wan doŋ a doŋ oti, wan onwoŋo wapwonyo bulu me bedo jo ame bur piny, me bedo jo ame lwor, ame ka ocoko, te ŋwec wot pono i kor dero. Ba okwece gwok. Mano wan pe oye. Wan omito ni wun ibed wunu jo ame Laŋo twero bedo awaka i kome. Wan owoto, olimo adwoŋ, His Highness Yosam Odur Ebii. Tye aber, kome tye ayot, okobo ni jo myero medde ka i tic. Jo myero medde ka i tic, en doŋ ebedo ka i kom. Wan doŋ obino neno kare ame opore me neno kite me yiko jami ame myero yik. Doŋ adwoŋ okobo ni, pe ŋat odag awottere, pe ŋat olweny kede awottere, pe ŋattoro daŋ ŋal awottere. Kadi jowa ni ene, ame lebgi onwoŋo rac wokki, wan pe oŋalgi. Ento okobbigi ni, You were wrong. Myero wan okonygi me taking lessons i gin ame otimere. An atamo ni pe akobo apol. Apwowu, Obaŋa miwu ducu gum, dano acel acel ame tye kan. Ka dal awaŋ pwod amedde, kara waŋ. Apwoyo matek. Atiyo kede kare me miyo Ambassador Dickson Ogwaŋ Okul, ame obedo dano acel ame olwenyo atek a pe me tuku tuku. Contribution nere was enormous, colossal, exorbitant. A man of the people, Ambassador Dickson Ogwaŋ Okul. Lwak me Lango. Wete moro kato angec, wan obino bedo i tam meno. Nambawa onwoŋo nok, ento tamwa onwoŋo tek. Odoŋe me tye obedo i te yat kac naka cawa-ni, me atelwa, amiwa tam adwoŋ, adwoŋ i Togo, Commissioner Joel Aliro Omara, Baba Tim, ipwoyo wunu. Muzee Honorable Tom Odur Anang, pwoyo wunu. Ominna adwoŋ, Awitoŋ Frederick Ogwal Oyee, pwoyo wunu. Omiowa tam me ni obed iye anonok. Namawa te cako medde, aworo doŋ obedo runi kede runi lwak jo apol ata. Lwak lwete okato angec. Muzee Yosam omio alao me leyo kom me tela me tekwaro me Lango. I yo ŋe nino kato aŋec, wun Lango, ite miya wunu kwir, kun imoko wunu ni an atye kede gum me telo Lango. Pwoyo wunu. Lweny adit ame onwoŋo tye i nyimwa, yore me donyo onwoŋo pol. An abino moko tamma me bedo ŋat ame gamo ricac ame ka celo kede apap Yocam. Ricac opoto i koma pol, ento agamo oko co, adwoko kom apap oko bote i tin. Yia yom ni apap tye obedo i kom mere, wan obino guro ŋete, en te bedo bala king ame obedo daŋ i kinwa-ni. Ento wan oger i ŋeye kan ame ŋat agudo kome pe. Ka ŋat otemo gudo, ka ŋat otemo tuko kede, ŋat twero anwoŋo kop. Oje-no jo moro rik otamo ni ato oko i dwe me 3. Ento Obaŋa omio pwod tye kwo. Ogwoko Muzei, oamo, wek tam mere aryek ame pwod tye i wie ca-ni, wan Lango omedde gamo. Wek gum moro ame Obaŋa omio, ame en tye kede-no, medde poko bot itino kede kwaewa. Tela pe omaa amaa. Jo adoŋo myero owor. Ka imito gum, myero iwor jo adoŋo. Mano kop me tekwaro enno. Tekwaro a jo okene ka dano doŋ oti, a doŋ goro mere tye acok to, otere otwe i buŋ. Doŋ owao tol te yeŋo. Ka tin ogweo tyene, te tere dek. Alikur waŋ oto, onwoŋo konye doŋ pe i kin paci. Man doŋ pe tekwaro a Lango enno. Tekwaro a Lango wan obedo kede papiwa, kede kwarowa, kede atatwa, ote winyo tam mere ote gwoko, kadi doŋ oti koŋ koŋ, wan pwod oworo. Ento pe cako cayo, pe cako yeto, pe cako ryemo i kom mere, te cako miyo poto i kurum. Jo moro otemo yelo je, oyelo pi kare alac, pi mot okato. Ento wan okobbigi ni cik tye. Amito pwoyo doŋ atek aŋol kop, ame oŋolo kop aber, kop atira, aworo. Te cano gin a myero wan oti, wan obino tiyo. Te cano gin a myero wan pe oti, wan pe obino tiyo. Wan obino lubo cik a gamente. Amito pwoyo pilida ame oloyo pirwa. Ame kun i background, adwoŋ Joel Aliro man otye akonyo kun miogi tam adoŋo doŋo. Ento lead counsel onwoŋo obedo counsel, senior counsel Emmanuel Egaro. Bap wunu ciŋ ipwo wunugi. Itino olwenyo i dyeceŋ kede dyewor. Kadi agoyo cim i wor nwoŋo kete i ot tye ococ, tye otam, tye okwan. Ote konyo kot i ilo i koppi aber, te ŋolle aber kite ame okato kede ni. Dok pwoyo opilida luŋ ame otio pirwa. Amito pwoyo gamente me nyuto ni i ateteni ŋolo kop atira pwod tye. Gamente omio cuny Lango odok i kot, omio confidence a Lango odok i kot, ni ŋolo kop atira pwod tye. Jo me deŋ, jo me pyem, jo me wakere kede limgi, kede kuberegi, pe romo loko ŋolo kop atira. Man onen i ŋolo kop aworo ame Justice Phillips Odoki oŋolo bot Lango i yo atir, ame mio ŋolo kop atira pe bedo ka ŋolo kop atira, ento bedo ŋolo kop atira ame daŋ nen ni obedo ŋolo kop atira. Gin a pire tek ame tye i ŋolo kop-pi, an akobo ni it was a conciliatory judgment. Obedo ŋolo kop me kelo jo karacel. Ame ka tye jo moro ame pwod pe aye ŋolo kop-pi, nwoŋo pe ka omito bedo karacel. Nwoŋo jo ame pe mito kuc, jo ame pe mito notte. An obaŋo kul, ciliŋ adi ame abalo, me nwoŋo ni awoto i Lango luŋ, oyubo yera abedo kan, ento cen an pe atye aparo. An aye kwanyo kom oko akobo pe amito kom-mo, wek dok bot wone. Pe atye apiro. Ka ŋat moro pwod tye akobo ni en doŋ anaka ebedo yelle, edoko doŋ won nyaci oko, ebedo won nyaci kene, kun opa won kom pwod tye, kodi dano mito gwokere matek. An amwolle, akwayo omegena i tutuŋ cel daŋ mwolle. Amwolle pe ni pien kecna pe tek, amwolle pien aneno ni oŋolo kop ame kelo notte kede kuc. Amen. Doŋ akwayo Lango ni jo ame tito bota ame pol wokki, yar wunu ciŋwu, ijol wunu jo a tuŋ ca daŋ dwog kacu paco. Leb areco, me acae, me abwone, ame otio kede i komwa, atimo kica oko iye. Dok akwayowu ni, timgi wunu kica. Lwenyo ka areco ame tye amito medde me kelo awano, pe odony wunu iye. Oyeny wunu yore me bedo jo amwol, olel wunu kede mwolo, olel wunu kede kica, wek kuc dwog i Lango i doggola me tekwaro. Jo ame tio kede redio, social media me yeto jo, timowa wun doŋ ber ba, oromo oko, wek doŋ piny kwe. An abino medde tic me neno ni tekwaro me Lango, i te Lango Cultural Foundation ame riwo wan doŋ karacel, obedo atek. Abino medde miyo support bot apap, Muzee Yosam Odur Ebii, ame otimo appointing an acalo ŋat romo tam tic pi bit ki kare, coc ki kare, signing ki kare, kun adoŋo doggola offices duc pi gin a en amito. Cak i ceŋ okiko, nyiŋe myero odwog i gazette. Tye kede bala i otoka kano, ame atye adok kede Kampala, me wot kede alokaloka, kun kwanyo nyiŋ arik atyeta ame oketo acon ca, te dwogo mere ki kare. Jami luŋ cako wot aber. Making sure ni jene mere cako mol medde wot kit a rik woto kede con. Kwo mere myero bed ayot. Ka kome lit a myero gamente ŋe, an abino cwalo dwone oyotoyot. Mano nyuto ni wan oworo doŋe, dok obino medde wore. Kun tela me tekwaro ticcere woto anyim, wan obino cuŋ karacel kede Speaker, kede Cabinet, me neno ni tela me Lango Cultural Foundation owoto anyim. Gero Lango Cultural Centre bino woto anyim i te telawa, wan tye neno aber. Gero Akii-Bua bino woto anyim i te telawa, wan nwoŋo tye neno yore. Doŋo ame pat i Lango, wan obino tic karacel kede local government, kede members of parliament, oneno priorities a Lango, te discussing karacel ka kwena me Lango ame tye yubo oko yot yot. Ote empowering local government, te empowering members me parliament, te bedo kede collective voice, dwon acel a myero ocwal bot gamente, pi priority acel acel a myero wan oti wunu kede. Obino tic karacel me neno ni okonyo itinowa me nwoŋo tic, okonyo itinowa nwoŋo kwiri me kelo lim i ciŋgi, wek kop pe yot kom, kuc kede nyodo-ni pe bed ka me nywal, ento bed me nywalo lim. Omio ni nywalo lim i bot atin acel acel, nywalo lim i ot acel acel, nywalo lim i atekere acel acel, rwomere odoŋo malo, wek Lango olony. Mano gin a myero wan obed wunu yelle iye enno, ento wek oyette kede kwedde me nono nono. Oyenyo yore me nwoŋo ni, ka i mwaka ni itye nyono gali, mwaka bino ŋweco pik. Ka i mwaka ni iŋweco pik, mwaka bino ŋweco otoka. Ka i mwaka ni itye bedo i ot atitidi ame mito gerre adittere, tutte itim ginnoro. So, yore apol tye me nwoŋo cente, ento pe iti yore arac, yore acol. Tiyo i wii, tiyo i ciŋi, tiyo i kwerini, me tiyo cente ame loko kwoni. Man doŋ commitment me wan doŋ otic wunu kede, kun okubere gamente, kede jo ŋet a pe cuŋ i te gamente, me kelo doŋo lobo i Lango i yore luŋ. Kun obeo i doggola me tekwaro, obeo i doggola me ryomere apat luŋ, kun okubere, me lwongo ni Lango obedo transformed. Amito pwoyo jo me kanica ame obedo lego pirwa, me miyo atwoni kwe nino ame otye tin-ni. Obino medde tic kedgi, me kelo gin ame olwoŋo ni transformative leadership, nyo ni tela ame kelo alokaloka i yore luŋ, kun bed i te kanica, bed i te cultures, me loko kwowa i yore ducu. An apwoyo wun ducu ame ibedo wunu kedwa kan, pwoyo jo me gwoko kucwa, drivers wa, ocoo mut, apwowu. Jo ame miyowa gi acama, opwowu. Lweny obedo abor, tic obedo apol, ento doŋ otuno i agikki mere. Obaŋa miwu gum, omedde wunu kede lelo, kun opwo wunu Obaŋa pi gin aber ame en otio piwa. Pwoyo. Apwoyo matek, ominna Ambassador Dickson Ogwaŋ Okul. Gin a doŋ ayiko ka cek